Dios meiamu, madre. Dios meiamu, madre. Dios meiamu ia. Dios meiamu, padre. Dios meiamu. Dios meiamu. Dios meiamu. Dios meiamu. Dios meiamu, padre. Dios meiamu ia. Dios meiamu ia. Ia, así ia, bueno, dejarasïnti o no kurhanhauaka. Como por ejemplo ia, eska néka ia, witsintekua tsïni nirasti padrino ka madrina ka iámendu akompañantecha, tsïni akompañantecha Tata Diósïri k'umanchekua. Ka ji, o sea, eska néka juchari costumbre ixu, iásï ójenha, witsintekua uénaparini madrina ka padrino. Ájkusti nirastiksï mámaxurhicha. Ka iásï hoy en adelante, cha jatsikorheaka sani ampe, o no, o no etsï arhitarani jarhani, o no tsantku jarhani, sési nitamani jarhani. Entonces iásï padrinotecha, ia tsïmisti ia segundos padres para chánksïni. Ka iámendu ampe ima cha jatsikorheaka, siempreni juuakats'ï niántikorheni. Ka no solamente jurhani, sino jurhani sani p'orhempeni. Tsïnisti ísï kánekua tsípentani chánksïni exeni, tsípeatiksï, erontats'ïni. Ka parachi no ióparhani jarhani, no, no. Siempre y cuando también para ájkuni enka itsï exeaka jimini, asï padrinotechani, madrinatechani, enka exeaka xáni arisï, siempre. Nómpe jukaparhasï uantakua para arhiani jurhaxakiri madrina, jurhaxakiri padrino. Ka intesï jukaparhakueti, o no, paraksïni no iontacheni jarhani jimpoka antisï náksïni arhia iontakuarhexati ia. O no, ka xíksïni xántku isï arhiati ia, así ia. Pero isï niákini k'irichi kirerampeni, entonces sínteksïni arhiati sánteru ampe ia, eska nékamentu juchari costumbre. Isï xántku sántku isï arhiaka ia, así ia. Dios meiamu. Ísïksïni inteni arhikuni padrino, entonces ísïska. Iámendu ampe ísïksïni, inteksïni arhini jaka, iásï para ixueni ia. Ima cha jameri Tata Diósï tsípekuani. Nóts'ï k'uratse, nóts'ï cha k'óntamak'uani iámendu tsïni padrino, tsïni kánekua tsípeni. Ka kánekuaksï sési k'orhokasti ixu jurhanksïni pámpeni, arini chári k'uínchekua jimpo, imani cha jatsika pendiente, imani cha nika jini, ima sacramento p'irani, sacramento del matrimonio. Ka iásï tsïni padrinotecha sési k'orhoka, turhasï p'urhempea. Ma arhika isï, nóksï tsïni nómpe iókorhea, nák'itsï nómpe juákorhe, basta, ima turhasï p'urhempea. Sésits'ï uantap'ani iámendu tsïni familiaruechani. Nanimani itsï exeasï, sésiksïni ka tata Mario arhika, uantap'ani nómpe úk'usti, nómpe piásïni uantakuani parachi uantani, ka cha ampuaka. Sési iámendu ka tsïni sési k'orhoka, tsísï tsípentani, sési iásïni jaka iámendu tsïtankurhesti para chánksïni. Xántkuksïni isï arhini. Dios meiamu, padre. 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 Por aquí, por la carretera. Está cerrado acá. Está cerrado. Pame, padrino, ya. Entrega. Ahora tengo el saco, ¿no? No, pero no tengo a tierra allá, pero pronto recibí y me llaman de distancia. Estoy acá. Casi hice la recibí y me llaman. Y a la vez, Dios mío, me hace callarse, me manda a caer. Era Salomón, ya me entonces fuera. Yo salasta no al tsimitsima, no me yetsingicho. Ari sa no me era, nirani andandukuerani, Dios, ka depositado tsípiti, imeri juramukua. Nóksï ambe sáni nirani tsîkorheni, táteni, páerani, ima siéntu jurhentarisïrani, máteru táteni, máteru amamba, k'arhitsï tekaatakorheni, paraksï nirani tata San Pedro apóstol, ísï kurhakuni, paraksï mítapiringa ima santo templo, paraksïni uáchecha nirani andandukorheni, ka depositado tsípiti, imeri juramukua. Ixu jarhasti padrino, Ricardo, Rolando ka Perla, tsïngichi k'arhitsï tekaatakorheni. Ka ísïksï tekaatakorheni, paraksï pámbeani ijaduechani, nátini tsïma uétarinchani. Nirastiksï andandukuerani, ka ima kuámasti tata padre, tata kúra, ima jakatsï jukarati arini iretani, paraksïni eiánguni iámendu tata Diósïri uandakua, tata Diósïri karakata. Ima kurhamarheasti uáchechani: cha uékasïni resibirini inde sakramentu? Ka tsïni mókustiksï ísï k'o, eiakustiksï tata Diósïni, ísïksï exep'era, ísïksï uémperasï, ka ísïksï pájperani siempre. Iápuru ísï, uitsïndekua jiniani uitsïndekua jurhiatekuaksï nótki jindesa esposo y marido, hasta uitsïndekua niára resibirini inde sacramento del matrimonio, arhi indekiksï jinguni patsakorhea sáni ixu namuni jurhia, arini parhakpeni jimbo, sino k'ameri tata Diósï tsípekua euataauaka. Ka indeni sakramentuni indeniksï uitsïndekua resibirika, nóne kakantaati ixu parhakpeni ireta, sino hasta ka na tata Diósï míantaaka, sea Mari t'úngeni o sea José t'úngeni undani. Imasï no mítesïnga ia ka na jatini. Pero iásï márkueska. Inde jindesï chéti compañero, ka Mari, inde jindesï chéti compañero, engatsïsï pájperaka, eskitsïsï irekaaka sési, eskitsï nira juramukua protestarini delante de tata Diósïni japarini. Ka ísïksïni arhisïnga, inde sakramentu nóne kakantaati, hasta nátini tata Diósï uékaaka p'íkuni. Ka iásï, pari ixu ia, padrinuecha era, xáni ambeksï uandaneastiksï, ka uandaneauatiksï siempre, enga cha jatsiaka ambe ma kompromiso o sángani ambe, eskiksï na arhiaka uitsïndekua no, páesï ambe iurani, chári chénembo, parakiksï tsïmi pauani otro día ísï nimbakua jurhembeni padrinuembani, madrina, nátsï jarhasï, jurhaxakaksïni exeni. Kúmantsï madrinateni padrinuteni nani uandakua ambakeati ka uandaakatsï, nótsï cha k'óntamani. Uandakua nóneni piásïni, iámenduksïni tata Diósï intsïmbesïni, parakiksï sési uandajpauaka. Jurhaxakini madrina, padrinu ísï jarhasï, ka nómbe jámani delante de padrinu japarini. Iásï arini, oia arhani ma ji arhaxaka, no. Respetamente, inde náksïni tsípekua ka voluntadini nika páera ima santo templo. Jimbosï chátsï iásï, indesï kompromiso chátsï para padrinutechani, paratsï sési pámbeani, paratsï tsïmi tsípekua jimbo pámbeani, kánimusï cha uétakua. Iámendu arini enga tsïni arhisï intsïmbeka, indenksïni jimbosï arhini jati, eskiksï tsípekua ka voluntadi nirasï páerasï. Ka iásï, chári kompromiso, paratsï exep'erani ka paratsï padrinuechani exeni. Ka ísïsti era, tsïksïni ejemplu intskuni jati, ambemanki inde sacramento del matrimonio, iámendu padrinutechaksïni pámbeni, tsîksïni xéraxati, ísï no ísku ambesï. Iásï, ísïksïni na arhika, jiniani uitsïndekua jurhiati nótkitsï indesï. Ka iásï, ísïkitsï resibirika inde bendisioni, inde sakramentuni, iásï inde chéti kompañera, ka inde chéti kompañera, sési pa. Ka iámendu ambe jimini juuati, eki cha padrinuni sési uandajpasï, jurhent'aska, pa tsámuni nirani, pauani otro día, jimboksïni iásï ireta o chári barrio nanimankitsï irekaka, kómarhiatiksïni para ambe ma kárguni páni, o simplemente pa tsïtsata padrinuecha jima uétarhia. Ísï padrinutemeni no jauaka, iámentsïni jindesï padrinu jámanaka pámbeni, tsïmi amboati nirani nénteru ma. Pero siempre padrinu urheta niuati urhepani, ka Diósï meiamukuatsï arhiauaka iásï, iámentsïni pámbeni, tsïniksïni arhisï intsïmbeka, enga tsïmi tsípekua voluntad jinguni, jukari kuánguni entregarini táteni, nándeni ka padrinuteksïni presente jaka ixu ya, erontasïni chánksïni. Cha iásï Diósï meiamukua arhiati iámendu. Xántuksïni ísï ambe úsïnka arhini sáni ka jauarheni, ka Diósï meiamukua arhini iámendu. Y feliz Navidad y un próspero año nuevo. Les deseo también, por ejemplo, ya. Vamos poniendo las pirecuas también, compadre, que nos ponen las pirecuas. Bonitas melodías y por ahí sigan disfrutando, compadre. Avanzamos. Vamos.